Voilà, bonjour mesdames, bonjour messieurs, chers téléspectateurs. Bonjour, nous savons d'ores et déjà que vous êtes tous branchés sur votre émission Fenêtre sur le monde, la toute première que nous vous proposons quelque 72 heures après la célébration du 59e anniversaire de l'indépendance du Congo. Cette émission, nous la consacrons à la spiritualité et, comme pour dire, après l'ambiance, il faut calmer les esprits avec un peu de la parole venue de l'univers, de Dieu pour les uns, de Nzambi a Mpungu pour nos frères Kingunza. Et ce dimanche, nous recevons donc sur ce plateau et nous ouvrons notre fenêtre vers le monde spirituel de Ngunza, et notamment de l'ordre initiatique Ngunza. C'est ainsi que nous recevons à ma droite Mfumu Mpu Ngoko, qui est le guide spirituel, qui réside en France, de la voie Ngunza. Et ensuite, nous avions à ma gauche Mama Mvungi wa Ngudi, elle nous parlera de la mission de Mfumu Vita Nkimpa. Donc voilà le décor ainsi planté, chers téléspectateurs, nous allons, n'est-ce pas, toutefois tout au long de cette émission, vous savez que, comme nous l'avons dit bien au début, que nous consacrons cette émission à la spiritualité. Eh ben, nous avons un tout petit monde de l'autre côté de l'écran. Et nous allons tout de suite aller de l'autre côté de l'écran pour accorder la parole à ces jeunes, à cette jeune fille ou encore à ces frères qui sont là-bas pour ouvrir notre débat avec la prière. Alors, notre entretien avec la prière. Je crois que vous avez le micro là-bas. Eh bien, nous pouvons ouvrir notre émission à travers la prière. Tusambidi. Tondele mu nkumbu ya Nzambi a Mpungu tukanu wavanga zulu ye ntoto. Ma Mpungu, Nzambi ya tukanu wavanga zulu ye ntoto, wena walungila mu babo, mu biabio, mu mianka makulu. Tukutonda tukusikidi mu lwaki kia lolo kia mpika. Mbongi ya kimpeve mu tumbula Kingunza mu nza ya mvimba. Tumeni yonzama mu fulu eki. Kedika mu kwiza zonzela ka mpeleko mu samuna mia ngeye. Mina mi wasweka mu kinsweki kia ngeye. Bonso bu wavova butiele nkenge itiele, yawu yena ntangu ya bikwa, ntangu ya yeto bena Kongo, mu bakula, ka mpeleko mu kala marambu. Bonso bavova bambuta nzila mana kuvila kala marambu ni mu diodio, twizidi vava. Mfumu Mpu Nkoyi Lukanda yandi watambula nkoyi ya kimpeve. Tuka muna nsi na mpandu, mu yonzika makanda ye zindinga, mu bavutukisa babonsono, mu nzila ya kikwabi, mu nzila ya busunga, mu kisama kia diongi, mu kimpeve ki mazayu e ki mayala. Ntangu bwabu yifinamane kwa yeto, butiele nkenge itiele, bwabu yena ntangu ya bikwa, ni mu diodio, tunalomba ku bisimbi, tunalomba ku nsi na mpandu, mu zibula loko leki, mpasi miamionsono, miakala mu nsika, miakala kutele luvungulu lweno, kwele vu, kuvutukidi vu, e ntanka imani. O Ma Mpungu, Mama Mvungi wa Ngudi ma bakangila, yandi watambuli nkata ya zikudi ya Mfumu Vita Kimpa ka baswe ba nsinga wana nkumba ngudi mu kingunza kia kionsono. Bwabu bena Kongo beka bakuswa. Bwabu zikudi kotele mu kingunza mu kikulu mu nzila ya Mama Mvungi wa Ngudi. Ne mu diodio na mu sika masa mpe, na mu vana ngolo, na mu tani na mu zangula, kwele vu, kuvutukidi vu, e ntanka imani. Enkasukulu. Echa. Enkasukulu. Echa. Enkasukulu. Echa. Merci bien, nos frères. Alors, Tata Mfumu Mpu Ngoko, bonjour. Bonjour. Et vous êtes les bienvenus sur ce plateau. Mama Mvungi wa Ngudi, bonjour. Bonjour. Vous êtes les bienvenus sur ce plateau. Avec vous, nous allons, n'est-ce pas, chercher à comprendre déjà qu'est-ce qu'on entend par Kingunza, Tata Mfumu Mpu Ngoko. Kingunza est la pratique spirituelle authentique de Mbanza Kongo. C'est une pratique spirituelle qui remonte de très loin. C'est un culte spirituel, initiatique, empirique, plusieurs fois millénaire, depuis Kem, depuis Kama, donc depuis l'Égypte antique. Et Kingunza devient alors, depuis la sortie de l'Égypte pendant les tribulations par Mfumu Mbemba Zulu, et on a cheminé en passant par l'Afrique du Sud, en passant par Tanzanie, partout, jusqu'à notre terre prédestinée, Mbanza Kongo. Cette voie révélée par la pharaon Mama Nkama Mbangala Nkwa Mabeni Vwa, la pharaon aux neuf seins, jusqu'à notre terre prédestinée, Mbanza Kongo ya Mpa, le cordon ombilical Nkumba Ngudi. Et arrivé donc à Mbanza Kongo, Dieu Mampungu va planter un arbre qui existe jusqu'aujourd'hui. Il était tout petit. Il a grandi, qu'on appelle Yalanku, qui existe à Mbanza Kongo, actuel Angola. Bref, Kingunza est l'âme de Mbanza Kongo. Kingunza est la lumière de Mbanza Kongo. Donc notre pratique initiatique qu'on a reçue, réitérée par Mampungu Tukanu, le maître du karma, le dieu du fondement des origines, le déterminant des éternités, le troisième jour de Mpika, de la semaine Kongo, qui n'en compte que quatre. Et on a le premier jour, c'est Bukonzo. Le deuxième jour, c'est Nkoyi, c'est la cueillette. Le troisième jour, c'est le jour sacré où Mampungu nous a investis, nous a rappelé, a réitéré son alliance avec le peuple Kongo. Et puis le dernier jour, c'est Tsaba. Tsaba, c'est une terre arable, fertile, bénite. Les jours Kongo parlent. Et Kingunza, c'est notre pratique spirituelle où on apprend à maîtriser les lois spirituelles selon les initiations qu'on reçoit de Mampungu depuis Sirius, depuis Kam, pardon, depuis Kakongo. Cette étoile qui a neuf branches bleues, qu'on appelle aussi Nkulumbimbi ya Mazulu, qu'on appelle aussi Mbanza Kongo ya Mazulu, Nchina Mpandu. Kingunza n'a pas été créé ou fondé par un être humain, contrairement aux églises et aux obédiences de la planète. Notre élection a été en ligne directe par lui-même. Nous sommes la seule voie spirituelle au monde sur la planète qui n'a pas subi une influence humaine. C'est une élection directe de Dieu, Mampungu lui-même, à un peuple donné. Donc c'est ça un peu Kingunza. Et on apprend donc à maîtriser les lois spirituelles, les lois de la nature. Toute la nature nous appartient donc. Nous, les Ngunza n'ont pas de frontières. La nature, c'est notre temple. Et à maîtriser enfin les lois de l'existence, qu'on appelle aussi Kimuntu, notre savoir-faire, notre savoir-être. Ce que nous sommes, notre identité profonde. Ok. Alors, Tata Mfumu Mpu Ngoko, qu'est-ce qui vous différencie des autres Ngunza ? Parce qu'on entend beaucoup de Ngunza, Ngunza message, Ngunza ceci, Ngunza cela. Qu'est-ce qui vous différencie de ces Ngunza-là ? Je me permets un peu de panacher alors, pour que Je vous en prie, le peuple, allez-y, qu'on puisse comprendre. Beto ba Ngunza, beto ke mingi, parce que il y a plusieurs courants. On ne sort pas d'une seule école. Comme dans les arts martiaux, plusieurs moines, c'est plusieurs écoles aussi. Il y a eu l'influence des prophètes depuis après Kimbangu, après Mvita Kimpa, Kimbangu, les Philippe Mbumba, les Mathaï Mwanda et consorts. Et chaque prophète a créé un courant. Et ce courant, par exemple, ici, au Kongo de Matsoua, parce que Kingunza est scindé en trois pôles. Il y a Kingunza kia Kumba Ngudi, le cordon ombilical de Mfumu Vita Kimpa. Il y a Kingunza de Kimbangu, de Simon Kimbangu. Wayizibangula kimpa kia kimpeve. Et il y a Kingunza kia Mfumu Matsoua, matricule 22, Mama Ndombi. Wayizibangula kimpa kia kimayala. Les trois pôles, les trois foyers spirituels fondamentaux, ok, qui gèrent Kingunza. Nous sommes tous des Ngunza au départ. Nous sommes tous des Ngunza au départ. On fait appel au même prophète, mais on n'a pas le même culte. Comment vous pouvez expliquer cela ? Vous faites appel au même prophète, mais vous n'avez pas le même culte. Pourquoi cette incompréhension ? Pourquoi cette... Je sais pas, c'est inexplicable, ça. Oui, parce que nous, par exemple, ici, au Kongo, Kongo de Matsoua, il y a eu l'influence de Bula Mananga, le prophète Mananga. Et enfin, il y a eu donc la venue des autres prophètes venant de Kinshasa, Mavonda Ntangu, par exemple, Philippe Mbemba, et les Kinyumba, et les autres, avec leur technique, ils ont introduit donc la Bible dans Kingunza qui est en péril. C'est ça qui a... Jusqu'à aujourd'hui, on a ce problème, d'où la venue du temple, cette voie par laquelle où je suis sorti, « Mettez de l'ordre dans ma maison », que Tata Mfumu a Mbanza, Tata Tchouadio Mokangi a reçu en 1986. Et moi-même, j'ai reçu donc le logo, donc le signe en 1989 en France. On m'a fait venir pour recevoir les nouvelles orientations et la purification de Kingunza. Et les Ngunza étaient, ou bien sont encore, dans une sorte de syncrétisme où ils ont mélangé le christianisme. Christianisme, oui, bien sûr. Alors que nous, c'est Kingunza Kikulu, c'est le retour à l'empiricité. Et comment on priait avant l'arrivée du christianisme en Mbanza Kongo. Alors, donc, selon vous, si je comprends bien, la Bible est proscrite chez vous. Proscrite. Elle est proscrite. Oui. Donc, mais alors, sur quel fondement faites-vous vos prières ? Je vous vois souvent avec des brochures. Est-ce que c'est le genre de vos Bibles ? Tata Mfumu a Mbanza, qui ne savait ni lire ni écrire, c'est lui qui avait reçu la révélation du livre sacré Mazinga Mulolo, Mansilu za Kongo, que je reçois, parce que j'ai été intronisé ntumwa par lui. Ntumwa avec un signe de rassembleur, Nkoyi, la cueillette. Et c'est le signe qui m'anime. J'ai été le premier Ngunza à mettre les pieds là où on a brûlé Mfumu Vita Kimpa en Angola, Mbanza Kongo. J'ai introduit Kingunza en Europe, le premier, en 1981. Et c'est pas un hasard. Et là, je reviens de Kinshasa, où je viens d'implanter une antenne de la Voie Ngunza universelle. C'est une première, ça n'a jamais existé. C'est une première. Nous avons une antenne à Kinshasa. Ce sont les autres prophètes de Kinshasa qui venaient chez nous. Nos prophètes à nous de Kongo de Matsoua ne franchissaient jamais le fleuve Congo. Mais aujourd'hui, c'est une première. Donc, c'est ça la différence. C'est, comme on le dit, c'est le retour à la croisée des chemins. Beto ke bangunza mingi, mais beto ke ve na bansalulu mosi. Parce que bangunza ya nkaka bakotaka basimba Bible. Alors que la Bible n'est pas le livre de référence du Kingunza. Kingunza est antérieur à la Bible. À la Bible. Donc c'est pas possible. Beto ke na bamitsiku. Dans les religions, il n'y a pas d'initiation. Ba ke initier jamais babantu. Ba ke zieta jamais. Beto bangunza, la différence. Beto, la voie ngunza est initiatique. Ba ke fungula babantu mpeve, ba ke lakisa bantu mayela ya kimpeve. C'est très différent. Histoire yina ke na kati ya Bible ne nous appartient pas. L'Afrique, pour ne parler que de l'Afrique centrale, ne se retrouve pas dans la Bible. La Bible ne parle pas de notre exode depuis Khem, depuis Kama. Jamais. Bon, la différence, c'est que moi, j'ai reçu de mes pères, par channeling spirituel, le combat spirituel que je mène. Si vous permettez que je lise rapidement. Allez-y, je vous en prie, parce que rapidement, pour faire court. Oui. Donc, la voie ngunza est entrée dans la nouvelle alliance, telle que prophétisée par les anciens et prophètes Kongo. Yayi ni mbandu ya bangunza. Ya ke ntangu ya bangunza. Ces temps de la nouvelle alliance sont les temps messianiques du renouvellement de l'alliance de Nzambi a Mpungu Tukanu avec Mbanza Kongo. Ainsi, pour la traduction en réalisation de la nouvelle alliance, nous sont délivrés les termes des révélations de Nzambi a Mpungu Tukanu via le déroulement du Mazinga Mulolo ma Kingunza. L'enseignement des Mazinga Mulolo est destiné avant tout à Mbanza Kongo, l'espace vie Kongo. Il pose comme préalable la purification du Kingunza, la dimension fondamentale de son expression spirituelle pour son renouveau. Le renouveau du Kingunza est spirituel et organisationnel. Il fonde l'ancrage des termes de la nouvelle alliance en Mbanza Kongo, en vue de conduire la mission de la renaissance spirituelle et sociale de l'espace vie. Kingunza est l'âme de Mbanza Kongo. Cette mission nécessite une vision renouvelée pour, d'une part, dégager la signification même du Kingunza et, d'autre part, permettre son organisation. Toute la voie ngunza est appelée à adhérer et à s'engager dans cette action de renouvellement spirituel du Kingunza pour le rayonnement spirituel et social en Mbanza Kongo et dans le monde. Le Ngunza doit savoir et comprendre que le temple spirituel de la voie ngunza universelle est saint, que le culte est une instance sacrée. Dans cette dimension qui permet la réinstallation de Mbanza Kongo par le Kingunza dans sa nature d'autel de célébration de Nzambi a Mpungu Tukanu. Effectivement, pour que Kingunza retrouve ses lettres de noblesse, on doit s'organiser. Et il y a une forme de purification aussi à l'intérieur pour dégager ce que Kingunza a subi comme intrusion. Il y a eu pas mal de choses que je me tais de dénoncer ici parce que c'est pas... Ok, ça pose pas problème. Alors, tout de suite, cela m'amène à penser ceci, que Mama Mvungi wa Ngudi, on a dit que, selon ce que dit Tata Mfumu Mpu Ngoko, finalement, il y a eu une mission. N'est-ce pas ? Il devait avoir une mission. Alors, qu'est-ce qui a amené cette mission-là ? Est-ce que vous pouvez me parler de cette mission ? Mu ke na pesa ntete ntete mbote na bunkundi, mbote na bampangi nyonso ya Kongo, mbote na bangunza nyonso. Mu ke vanda ve inda, parce que histoire ya munu, ya ke histoire mosi ya inda. Donc, mu ke essayer na kuzenga kaka na ku expliquer à peu près, mu ke musi Kongo, mu kwenda na Mputu na l'âge de 17 ans. Et mu vanda kuna depuis mu kwendaka, mu subir bamvita pendant 15 ans. Et ba parents munu ke ba misioni. Donc, mu expliquer ke na mama, mu ke na tala faso yayi, mama yandi mosi, comme ngolo vanda ve aussi, ya kunwana bamvita, a me zabisa munu kaka ti ya ke baba to ke baka ba figure ya bantu ya nkaka. J'avais compris, mu me zonza munu mosi, il faut mu telama mu nwana mvita munu. Et comme Tata Nzambi tulaki nsweki na munu, a pesa munu ngolo, na kwenda nwana, na kwenda sosaka, na kwenda sosa, mu me tomber na bampangi Zaba nzila yayi ya Tata Mfumu Mpu. Et mu kwenda kuna, le premier jour mu me kwenda na consultation, faso bawu nyonso ke salaka. Ba me zabisa munu aussi ba mapu yina mu zaba. Et ba me zabisa munu bon nge kwiza sambila dimanche na kutala bangunza na faso beto ke sambilaka. Effectivement, dimanche ya ntete mu kwenda sambila, mama Mbikudi vanda kuna, ne connaissant pas le kingunza kana faso ba ke sambilaka dimanche ya ntete. Dès que beto me banda kusambila, mama Mbikudi me bokila munu: luta na kati. Mu vanda même na mwa boma, wapi mama kwandi. A me lutisa munu na kati, a me zonza: Mu ke na recevoir message: Tata Nzambi ke na zonza mama yayi, yandi ke na kisalu ya yandi. Si yandi sala kisalu ya Nzambi, mba yandi ke beluka. Mais, attention, muntu telama ve na matwala na kutula yandi ba bikakazi, comme mu zaba kuzonza aussi munukutuba bien, bien ke fait. Muntu tula yandi le bâton dans les roues ve, samu na kisalu yayi. Sinon, Nzambi mba yandi ke lakisa yandi ba madiambu ya grave. Et même bampangi vanda kuna, bayina mu kwenda kuta, bayina vanda sambila na dibundu yina, bawu nyonso vanda étonné. Wa faso muntu ke kwiza kaka malimali yayi, et puis ba kwa se zonza ti mama yayi ke na kisalu? Et chemin faisant, munu mosi, ne sachant pas aussi wapi kisalu yina, mu vanda kwenda sambila, ba papa ke kwenda lakisa munu, ba ke expliquer beto kingunza ke yiki. Et na kwenda sambila, tout de suite, mu kwa se tala ba transformation na nzutu. Mpeve kwa se sala na munu, mu zaba ve mpeve wa faso ke salilaka. Mpeve kwa se sala na munu, mu me kuma dès que ba ke kwenda, mu me kuma presque la garde rapprochée. Mpeve ke nata munu, mu me kwenda telama, bawu nyonso vanda étonné. Ti après l'heure me banda ku recevoir ba message, bisimbi ya Kongo me banda kukwiza zonzila munu, mu zaba aussi bawu ve, mu vanda kuwa kaka ba Mangunga exister ke, ba Mabiala Manganga, ba le prophète Mananga, mu kwa se kuwa bandinga bawu. Mu vanda me kuma, on dirait muntu ke lauka, même ba bana munu vanda dila: mais mama wa faso, mama kwa se lauka yiki? Muntu ya ntete zonzila munu ni Mangunga. A me zonza nge ke na kisalu, Nzambi ponaka nge na bwala yayi ya beto, nge ke na kisalu ya yandi. L'heure ntangu yina ke fwana, mba beto ke expliquer nge wapi kisalu yina. Mu na kwenda sambila munu en tant que novice. Et après, ya me kuma ni le prophète Mananga me kwiza ti si nge ke na kisalu, beto vanda vingila nge kula, nge ke na kisalu na bwala beto. Ah. Zona là, ça commence à devenir sérieux. Et en troisième position, mu me kuwa ndinga ya tata Kimbangu. Nge ke na kisalu, nge ke sala na bwala yayi. Beto vanda vingila kaka nge kula. L'heure ntangu ina ke fwana, mba beto ke zabisa nge wapi kisalu nge ke sala. Mu me demander bawu. Ya vanda me kuma, on dirait jeu. Muntu ke na zonza, mu ke poser question. Mais wapi kisalu aussi, chaque fois beno ke na kwiza zonza munu, wapi kisalu? Kisalu ti, mba beto ke zabisa nge. Mais il faut nge kwenda d'abord na Nkamba. Beto na ntangu ya ntama, à l'heure ba vanda zonza ti nge ke na kisalu ya Nzambi, ba bantu vanda kwendaka na Nkamba, ba pesa nge bénédiction, avant nge banda kisalu ina. Mais comme tata Mfumu Mpu, ba vanda tellement na ba lien ve na bantu ya Nkamba, mu me zabisa ba nsangu ina na papa, papa me zonza, ah, na buntete beto kuwana na bawu. Donc beto lenda s'aventurer ve na kukwenda na Nkamba. Beto kwenda sambila kaka. Après, il y a eu maintenant, il y a Vita Kimpa. A me kwiza s'annoncer. Et bawu nyonso le ba vanda kwizaka ba ke s'annoncer: mu ke un tel. Mu me katuka telle place. Munu ni mama Vita Kimpa, beno ke bokilaka Ma Ndona. Me zonza, ah, là me kuma mapwa kaka. Mama yayi, mu vanda kuwa Kimpa Vita, ba tungaka école yandi même na Poto-Poto. Wa faso le kwiza bisi zonza na munu? A me zonza, mu ke Kimpa Vita, mu vanda vingila, nge ke na kisalu, nge ke sala na Kongo. Ba zabisa nge d'abord na tata Kimbangu. Beno ke na kutala boma na kukwenda na Nkamba, ya mbala yayi, nge ke kwiza na bwala beto mosi. Kote beno katukaka, kote ba koko ya beno katukaka, kote ba yoka munu. Là mu vanda me kuma juste... Me zonza bon. Angola beto zaba ve, l'Angola basika na guerre il y a pas longtemps. Mais wa faso beto ke kwendila na Angola? Mu zaba même ata bwala yango ve, beto ke kuwaka na histoire, beto tangaka ti ba koko katukaka na Mbanza Kongo, mais wa faso beto ke kwendila? A me zabisa munu, munu mosi muntu ke nata beno. Nge tala boma ve, l'heure ntangu ina ke kuka, nge ke telama, beno kwenda na tata Mfumu Mpu, munu mosi ke nata beno kuna. Me demander anu, mais wa faso beto ke kwendaka beto mosi? Ti, beno ke kwenda d'abord en éclaireur. Ba bana Kongo dia Matsoua, ti bubu yayi na buntete ba tula dikulu kuna, ba ngunza. Ba bantu ke kwenda kuna ba ke kwenda salaka mumbungu wa bawu. Mais na kimpeve na buntete ba bana ya Kongo dia Matsoua ba kwenda kuna. Donc beno ni bantu ya ntete ke kwenda. Na manima kuna, si bana Kongo dia Matsoua zola mba ba kwenda, mais il faut beno kwenda beno zole d'abord. Mais a me pesa munu ba instructions, me zabisa ba sangwini na tata Mfumu Mpu. A me zonza, mais wa façon beto ke kwendaka beto zole, alors que beto ke dibundu. Il faut quand même beto kwenda na bampangi. Et entre message yandi pesa munu, bayakaka ke kwiza, ba ke appuyer ti si, ya me kuma bantu nyonso ke kwiza, bawu nyonso ke kwiza, ba ke zonza. Après, ntangu ina l'heure ya kuka, beto me telama, beto kwiza na Pointe-Noire kwaku. Beto me kuzwa ba visa, beto contacteke bampangi ya Bundu dia Kongo na Angola kuna, ba filisa beto lettre d'invitation, beto zaba bawu ve aussi, donc mpeve kwa se kwenda sala kaka façon na kwenda tula beto en contact na ba bantu. Na Pointe-Noire beto me baka ba bantu zole. Donc, leki ya tata Mfumu Mpu ya kento, mama Mbikudi, en ce temps-là, et tata Ntwadi Simvungi, tata Doc Bongo Anise. Donc, beto me luta outre ba instructions ba pesa beto. Beto me zona, beto lenda kwenda nzila ya inda façon ina ve beto zole. Beto me kwenda kuma na Cabinda, nzila vanda ve. Impossible na kubasika na Cabinda, me kuma ba complications. Bon. Beto me vutuka. Deuxième année encore, ya Vita Kimpa me zonza, il faut beno kwenda beno zole. Beto me kwiza diaka na Pointe-Noire. Bakala ya leki ya papa me zonza ti si munu, comme mu ke moitié angolais, moitié congolais, mu ke na vacances, donc je peux vous conduire tii na Mbanza Kongo kuna, comme beno zaba ve portugais, comme ça mu kwenda fungula beno banzila. Baka diaka nzila, beto me kwenda tii na Angola, nzila vanda ve. Beto sala quatre jours kuna, beto me vutuka. Yaya me fâché. Ya me zonza diaka na munu: Mu zabisa beno, beno zole kaka. Inki beno ke na kusala ntembe? Ya ke nzila beno zole. Ya ke diambu ke kuna mu ke zabisa beno. Beto me telama, troisième fois, troisième année, beto me kwenda. Et tii l'heure beto kuma na Mbanza Kongo, en tout cas, banzila vanda kufunguka depuis nzasi, beto me rencontrer un professeur ke vanda na lakisa na Cabinda, c'est lui qui nous a guidés en fait. Ti beno baka bateau na Soyo, mais on arrive là-bas, bateau kwenda déjà, donc ils nous ont logés, ya me yidika bamambu nyonso, côté ya la Defa et tout, ya me kwisa bika beto na bateau, beto zaba même ve côté beto vanda kwenda. En tout cas, c'était l'aventure. Mais comme kiminu vanda na munu, mu me zonza, ah, ba bantu ina, ni bawu kufwa samu na Kongo. Si ba ke na zonza na munu, mu lenda vanda diaka na boma ve, beto kwenda. Et de Cabinda, ya Kakongo, ya me bokila bampangi na Soyo, donc ya vanda me kuma chaîne. Soyo, beto me kuma kuna, bampangi ba me yamba beto, le lendemain ba me tula beto na véhicule, beto me kwenda tii Mbanza Kongo. Katuka na Soyo na 13 heures, beto me kuma na Mbanza Kongo 4 heures du matin. Sans que beto zaba muntu. Tata Mfumu Mpu me sunda, ya me tala swi na mpeve, ti na isi kuna ke na ngunza. Beto me demander bangunza ke kuna isi, oui. Ba me nata beto kuna. Et en fait, fallait que beto vanda na anniversaire ya Vita Kimpa, 300e anniversaire. Mais comme beto vanda kuzwa mwa bacomplication na nzila, beto kwenda kuma kuna bampangi sambilaka déjà. Donc beto kwenda kuma le lendemain. Beto me zona bamambu ve. Comme c'est une mission, il faut kaka beto kwenda. Et yandi, beto me expliquer yandi, beto me kwiza kwaku façon ya façon, ya me zona ti ve. Ya ke mission ya beno zole, mu lenda kota na mission yina ve. Na mpimpa yina beto vanda na nzila de Soyo jusqu'à Mbanza Kongo, dibundu ya Tata Honda, Ikwes, ba vanda na nzietolo. Ba me tala une étoile me kota na Mbanza Kongo. Ba me zabisa bawu na basango ti banzenza zole ke na katukaka ntama, ke na kwiza kwaku, mais ba ke na diambu ba ke na nata kwaku. Bon, mama Mvungi, est-ce que beto kwenda mwa mbawu pour que beto kuma na mission yina, parce que ntangu si ke na kwenda. Voilà, kwenda mwa mbawu, beto kuma na mwa mission yina, yina beno kwenda kuma kuna. Est-ce que nge talaka façon nge banda tala na kimpeve mama Kimpa Vita? Beto me kuma kuna, ti barestriction nyonso yandi pesa beto, en tout cas, nyonso salama façon yandi zonzaka. Beto me tambula na Mbanza Kongo si, tii l'heure beto vutuka, problème vanda ve, beto me luta par Luanda, kusa pesa bampangi mbote bayina filisa beto lettre d'invitation. Tout le monde était émerveillé, ba me zonza ti jamais depuis Kimpa Vita kufwaka, beto kuwa diaka ve ndinga ya mama yina. Beto ke vingilaka, yandi ke zonza kwaku ve na Mbanza Kongo. Beno ni bantete me natina beto sango yina que Kimpa Vita me banda diaka kuzonza, vraiment nsayi me kuzwa beto, donc ntangu me fwana yina ba zonza. Que l'heure beno ke kuwa ti Kimpa Vita me banda diaka kuzonza, ya me kuma ntangu me fwana. Donc en ce moment, ntangu me fwana. Selon la prophétie, ya me kuma ntangu ya bangunza. Alors, donc c'est comme si on pourrait dire, Tata Mfumu Mpu, que nous sommes sur la voie de Kingunza. Oui, le renouveau, oui, nous sommes dans la voie de Kingunza. Kingunza qui est l'âme, hein, qui est l'âme de Mbanza Kongo, c'est notre voie spirituelle unique. Unique. Est-ce que le Kingunza ou le Ngunza est une religion ? Kingunza ne peut pas être une religion conventionnelle comme l'Église catholique, celle des protestants et ainsi de suite. Kingunza est une voie spirituelle. C'est une voie spirituelle qui, elle engendre tout. Notre savoir-être, notre savoir-faire, ce que nous sommes, kimuntu. On n'a pas attendu une influence extérieure pour être Ngunza. Kingunza, Kingunza ou bien les Ngunza n'ont jamais envoyé une lettre d'adhésion à Rome ou bien, je sais pas, au Portugal. Nous, les Ngunza, on n'était pas en manque de spiritualité. On avait tout. Mais on dit que vous êtes un ordre initiatique, c'est cela ? Oui. Bon, alors, quand vous voyez, quand vous êtes dans la cité, le citoyen lambda, le Congolais lambda, pense que tout ce qui est initiatique est, enfin, comment, au sacrifice, au sacrifice humain, voilà, au sacrifice humain en un point. Est-ce que vous, vous y adhérez à ces sacrifices, soit en coupant les têtes des coqs ou des poules, ou encore en sacrifiant les hommes, un être humain en général ? Est-ce que vous y arrivez là ? Non. Est-ce que vous le faites ? Non. Alors, comment est-ce que vous faites vos prières ? Comment est-ce que vous arrivez à faire que les gens puissent s'intéresser à votre ordre initiatique ? Kingunza, d'où l'apparition du Temple spirituel de la voie Ngunza universelle, que c'est l'universalité du Kingunza. Ngunza ya mvimba. C'est déjà propre. Ngunza ke tsamuna kambe. Donc le Ngunza ne sacrifie pas. Et le Ngunza ne coupe pas les têtes des cabris, des cochons. Ça, c'est des pratiques douteuses. Ça, c'est notre combat, c'est notre travail à l'intérieur du Ngunza. Il y a eu pas mal de féticheurs qui se sont infiltrés là-dedans et qui portent nos tenues, qui ont appris nos chants, ainsi de suite. C'est ça notre combat et notre travail pour que Kingunza retrouve ses lettres de noblesse, pour que nous, les Ngunza, qu'on soit visibles et crédibles. Donc, c'est l'organisation, mettre de l'ordre dans la maison. Et c'est depuis 2003 en France, donc je donne des conférences sur ça. De 2003, des conférences un peu partout. C'est pour parler de cette voie propre, universelle. Ça n'a rien à voir avec les pratiques douteuses. Donc, il y a des enseignements quand même qui se donnent. Il y a des enseignements. Donc, je reçois ces enseignements. Je reçois des enseignements tels que Mazinga Mulolo, Kingunza ni nki, et puis comment diriger un culte, comment se purifier, comment, aujourd'hui, les Ngunza sont incapables, pour la majorité, je les comprends, d'expliquer Kingunza ni nki. Ils sont là-dedans, et parfois ils sont nés là-dedans. Il est incapable d'expliquer son expérience ou bien ce qu'il connaît. Donc, l'heure est venue, bon, c'est Dieu qui l'a voulu ainsi, on a étudié. Et j'arrive à recevoir, comme Mama Mvungi wa Ngudi, elle a dit, c'est spirituel. C'est spirituel. Donc, le spirituel ne s'explique pas. Ce sont des phénomènes qui vous arrivent. Il y a ceux qui parlent en langue, il y a ceux qui écrivent, voilà. Alors, Mama Mvungi wa Ngudi, je ne sais pas, comment est-ce que tu peux, toi, en tant que missionnaire de Mfumu Vita Kimpa, amener les femmes, la femme congolaise, la femme africaine, à se convertir ou à consacrer son temps au Kingunza ? C'est une mission, hein. Vous avez eu une mission. Alors, comment est-ce que vous pensez-vous mener cette mission-là ? Matondo mingi. Ntete ntete, il faut d'abord bamama zaba que beto ke na kimpeve Nzambi pesa beto. Mingi beto ke sambilaka na kingunza, bazaba ve que beto ke bisi Kongo, beto ke na kimpeve ya beto mosi. Kima ya imbi samu mundele me kwiza, yandi me bumba ya beto, yandi me lakisa kaka ya ba. Mingi zaba ve beto ke na sambila na kingunza, mingi zaba ve exode ya beto. Wapi côté beto katuka d'abord, c'est là la clé. Wapi côté beto katukaka ti l'heure beto kuma na Mbanza Kongo? Nani nata beto kuna na Mbanza Kongo? Et après, pourquoi beto me kabwana na Kongo dia makuku matatu? Histoire ya beto, basonika ya mais mundele bumba. Matondo mingi mu ke na vutulaka na bakulu ba Mwela Kongo, parce que nge ke sambila, si vraiment nge ke na matieleka, nge ke sambila, mpeve ke zonzila nge. Si bubu yayi nge ke na matieleka ve, nge ke kwenda sambila kaka, mingi ke kwenda na kingunza, ba ke kwendaka samu na mayangi. Ah, beto sambilaka, mpeve vanda ngolo, beto me sauter, beto me tukuta. Mais inki nge me kuzwa kuna? Wapi diambu nge me basika na yawu kuna? Il faut kusosa. Faut kusosa kuzaba d'abord beto ke bandombi samu na inki. Samu na inki ndombi mundele, mu banda ku se poser ba question yina. Samu na inki beto ke bandombi, bayaka ke mindele. Mais samu na inki il faut beto sambila kaka, beto landa bamambu ya bamindele? Donc beto bandombi, beto ke babizoba, ou bien beto ke kima ve na ntoto? Et quand j'ai commencé à me poser ces questions, mpeve me banda ni kuna, mpeve banda kuzonzila munu. Bubu yayi, il faut que bamama, il faut bazaba wapi diambu d'abord, pourquoi Ta Ma Mpungu ba ke zonza beto ke bangunza, il faut bazaba pourquoi beto ke bangunza, samu na inki beto ke na mpeve, mpeve yina katuka wapi côté. Et à partir de là, ba ke banda kubakuswa rôle ke na beto bamama na kingunza. Façon Yaya Vita Kimpa zonza, beno bamama ni beno bantu ke lakisa misiku. Bamama ni beno bantu ke redresser ke bapapa. Donc beno ke na rôle très important na kati ya kingunza. Mais na nyonso yina na kuzaba yawu, il faut nge vanda en connexion na mpeve. Ya ke mpeve ve kaka ya kukwenda kusambila façon yayi, mais faut vraiment nge sosa kuvanda en connexion na bisimbi ya Kongo, pour que babanda kuzonzila nge, babanda ku expliquer nge. Matondo mingi. Alors, nous revenons avec, il nous reste quelques minutes, Tata Mfumu Mpu. Alors, vous avez écrit un livre, Mbongi ya Kongo, Kingunza, Spiritualité Kongo, Mazinga Mulolo, Enseignement de Kingunza. Nous sommes là, c'est le tome 1. Alors, brièvement, de quoi est-ce que vous parlez là-dedans ? Et ensuite, vous allez nous dire là où on peut vous retrouver facilement pour peut-être qu'il y a des âmes perdues, il y a ceux-là qui voudraient bien venir vers vous. D'accord. Matondo. Mazinga Mulolo ke mukanda yina twala na kimpeve, le Patriarche Tsula Auguste en 1986. On ne parlait pas d'autres livres sur Kongo. C'est une première. C'est le premier livre inspiré, j'insiste, inspiré en Mbanza Kongo. C'est le livre, c'est le rouleau sacré qui se déroule spirituellement, qui se déroule, il y a que dans sept livres. Là, je suis encore dans le tome 2. Et au finish, selon les couleurs de l'arc-en-ciel, il y aura les sept livres, les sept couleurs de l'arc-en-ciel. Là-dedans, on parle de la spiritualité empirique mystique Kongo. On parle déjà, piloté par Sirius Ntsina Mpandu. Et il y a les Bisimbi qui parlent, ba Bisimbi ke zonzaka, il y a l'enseignement, comment kuvanda kintwadi na ba Bisimbi yina ya mazulu, ya isi yayi, ya bamfinda, ya bamabenga, les océans, les fleuves, comment ? Parce que Mbanza Kongo est une terre bénite. Nzambi abonga wasa. Donc, vous trouverez partout en Mbanza Kongo des foyers spirituels où il y a des Bisimbi qui parlent. Ça, on n'a pas besoin d'aller chercher des choses ailleurs, en Inde, au Tibet, pardon, n'importe où. Mais nous avons tout en Mbanza Kongo. Mbanza Kongo est un mystère. Donc, Mazinga Malolo sont là pour éclairer, pour étayer, pour essayer. Nous avons à travailler sur nous-mêmes. Parce que le véritable cheval de bataille réside en nous. Donc, là-dedans, il y a des lois. Et puis, il y a des, c'est même technique. Alors, où est-ce qu'on peut le procurer, cet ouvrage ? Et il y a l'adresse mail est là-dedans. Et puis, il y a aussi des antennes ici même au Kouilou. Et pour recevoir ces livres. Ok, vous êtes à quelle adresse ? Où est-ce qu'on peut vous joindre ? Parce qu'au sortir d'ici, il se peut que des téléspectateurs puissent chercher à vous rencontrer. Comment est-ce qu'on peut faire pour vous joindre ? Est-ce que vous avez un numéro de téléphone ? D'abord, mon numéro de téléphone. Oui. 06 834 41 67. 06. 06 834 41 67. Voilà. Maintenant, il y a aussi le site, parce que je passe, bon, je suis... Le 06 834 41 67, pour vous, chers téléspectateurs qui nous suivez, vous pouvez relever ce numéro. Si vous voulez rencontrer Tata Mfumu Mpungu Oko, le guide spirituel du temple de la Voie Ngunza, vous avez le 06 834 41 67. Et puis, bon, il y a aussi le, voilà, www.ngunza.org, ORG. .org. Voilà, pour ceux qui souvent naviguent, vont sur Internet, vous avez le www.ngunza.org. Voilà. Donc, vous voulez joindre Tata Mfumu Mpungu Oko, vous appelez par ce numéro, je rappelle bien, le 06 834 41 67. Mama Mvungi wa Ngudi, en une seconde, un message. Message mu ke na pesaka na bayaya, façon yaya Vita Kimpa apesa beto, ya ke, yayi livre de base ya beto. Kwaku, yandi pesa beto prière, beto ke na rituel ya ziku, beto ke na kwenda pelisaka. Donc, kwaku na kati ke na façon ya kusambila, une prière spéciale, ya ke na banzembo, et yandi pesa beto na misiku, et beto ke en plus na logo na kati. Donc, bamama nyonso ya Kongo, que yandi vanda na ba obédience ya yina ba importer que beto, bamama nyonso balenda participer na ziku. C'est un feu, façon bayoka yaya Vita Kimpa na Mbanza Kongo, et tiya yina ni yina beto ke na kwenda pelisaka diaka, na ku se rappeler, et puis ya ke tiya ke spirituel aussi. C'est un feu spirituel ke na kusalaka en ce moment, bayina ke na participer na tiya yango, na Luanzili, nous avons un centre là-bas, côté ya Tata Mvungi wa Ngudi, Tata Mavungu, bayina ke na kuparticiper ke chaque vendredi, na ziku yina ba ke na talaka babimangu mingi. Ya kaka, beto ke na centre aussi, na côté Ngamaba zola sala ba cimetière, Tata Mvungi wa Ngudi, Tata Baswamina, et à Brazzaville, beto ke aussi na temple kuna, na 110 rue Ngamaba. Et là, en ce moment, beto me katuka na Kinshasa. Bampangi me recevoir beto na Kinshasa, ba tambula message sans que beto zaba na kimpeve. Beto me kwenda, beto me pelisa tiya ya Yaya Vita Kimpa. En tout cas, ba zonza ti, ni yina beto vanda vingila. Yaya Vita Kimpa kwiza pesa beto aussi ba instruction. Mais comme ntangu lunga ve, beto zaba ve wa façon beto zola sala. Tio yandi pesa déjà instruction na Kongo dia Matsoua. Donc, nge muntu ke na ta mission yina, en tout cas, beto nyonso na manima nge, bamama, ba me telama cette fois-ci, samu na kusala kidimbu yayi, na kusalila yawu, tiya ya Yaya Vita Kimpa. Une seconde, Tata Mfumu Mpu, un message. Un message, tutondele. Tutondele que Kingunza devient de plus en plus visible et crédible. Parce qu'on en parle. On en parle. Et beto, notre mission, c'est la création d'un parlement, Mbongi a Kongo, où toutes les obédiences peuvent se retrouver. C'est déjà en cours. Je suis l'initiateur de Mbongi a Kongo, MBK. Je suis l'initiateur. Donc, qu'on se retrouve, qu'on s'organise. Beto vanda ve diaka muntu na mwa biongole biongole, mwa ya madianga na mabodo. Ça, ce n'est plus possible. Faut beto vanda crédible, pour que beto kutunga Kingunza pour qu'on ait nos écoles de formation depuis la maternelle. Beto vanda na ba hôpitaux et les cliniques, et puis beto vanda na ba bima yina, ba bana ya beto ke recevoir éducation ya mbote. Ba vanda ve ba bandits, non. Ba vanda ba bantu ya kimpeve depuis le bas âge. Ok. Voilà ce message et nous allons, comme nous l'avons fait tout au début de cette émission, nous, quand nous avons ouvert notre fenêtre, nous l'avions ouverte par une prière. Eh bien, nous allons également boucler ou refermer cette fenêtre par la prière. À vous, chers téléspectateurs, nous recevions là Tata Mfumu Mpu Ngoko, qui est le guide spirituel du temple spirituel de la Voie Ngunza, et Mama Mvungi wa Ngudi, qui nous a parlé de la mission qui lui a été confiée par Mfumu Vita Kimpa. Alors, nous allons boucler par la prière, et ce sera la fin donc de notre émission. À vous, chers téléspectateurs, suivez cette prière et à la prochaine occasion. Nzambi a Mpungu Tukanu Kalunga, mu Mwanda Kongo Mfumu Mpandu, mu Mbemba Kongo, Mbumba Lowa Pinda nza, Nzambi a mewila, Nzambi a Mbanza Kongo, mu luzolo lwaku watumba Mbanza Kongo, mu lutumu lwaku watukosesela mwinda mu Mbanza Kongo, mu lulendo lwaku watumba zintumwa zi zozi, otusamuna mala wakanga mu Mbanza Kongo, mu nsilulu zaku za kimpeve zitatambula. Nzambi a Mpungu Tukanu Kalunga, Nzambi a mewila, Nzambi a Mbanza Kongo, Mwanda Velela, Mwanda Kongo, Mfumu Mpandu, yala mu bala ba Kongo, ututanina mu luvukulu lwa tantu. Nzambi a Mpungu Tukanu Kalunga, Nzambi a mewila, Nzambi a Mbanza Kongo, ingeta, wasika mu nza ya mvimba, kadi ngeye ulu jijum bia nyonsono, kwelevu, kivu kilivu, etu nka imani.